Diggo waama diggona betute, ogo sa'ona shuchet Kafi Televizhine dabbechna'ot, hanach Kafi Televizhinoche hanena'on yecha giddeton, hanena'on giddebetochna tokkiya gemota antenef qartane, ciroch beddaha tokkiya gemon. Shichona qamine hanena'on beshabon. Beshat 11 agenena'o daggoch barbare gamie xupoche 70 miliono dambe biron kice bi hakkon Geshi Dubbe gamie kore keto architam. Dubbe hille qejechnona gamie kore kech wulleno dono Takele Alamai gamio ikke kitamte dicoch henecho bi tunon diganeta shunebete itonam. Ebino 2016 bajete natoch kotona qannaye kechi gamioche 78 miliona 198 humon kicoch yami 11 aganoch bach 70 miliona 100 hume biron kico bi hakketo tunon biritonam. Gawatono cinnimona anne toche 20 milione biron dici daneto tunon biriona, echet yamono tococh konjo gadda shunebete itonam. Dubbiyoch barbare daqqena'ona kobedit 721 giixechna'o bemon birit wulleno, ebosh daggoche daqqoce dabbim aganoch koti bono qoccemoch ceegon beshitone, qiyon kichito Bongi FM 97.4 radie adone. 1 milionoe dambe nallefena'och shaggamona dabbim 10 qamna'och yagem showe tiqqe kitibate modero kotton IFEDRI iwe ministero architam. Showe tiqqona kottem kitibaton cinnamona iwe ministere de'eteno Doktor Dereje Dugum mide adena'och biriyon immitonem. Bo biriyoona ashallono tunaba bi halla hallet irtoona kitibaaton damanena'ona dammichi kuxxit nallefena'och shakkiyoch gabeto tunon biritonen. Ebi kitibaato bono eno 5 natoye dech bet nallefena'och ichemo tunamona shitina'o nallefena'on daggiyoch giddemona ceego beshichi iwe qoppechna'o qannayemoch tune shuno shicha shunete itone, qihon kichito Tophiye Broadcaston. Showe tiqqe midena'ochi diggitine konferenso Addis Abeyi katamocha gimi tomoch danehem. Midena'o kutiyani diggitinoch imishimbona showe daqqona bet midye gorena'och kachet kutina'och ichebete. Ebi diggitine konferenson Tophiye meton daniye koce gidecho IFEDRI diggi ministerona tokki qannayto tuno gettetem. Konferenso meton daniye koco showoch diggitino gaminnemoch dimokrasi umiyemmona adena'o showe ikkitinoch bono wullitinon keccemoch tuniyemmone getona meton daniye gidecho kichit qiho bekkihem. Jimmi University kote doyona, yochichona tumi doye shafrona dojibe bi yagit 1747 doyechna'on diritem. Diret doyechna'o 22na'o kejjinne digrina, 253na'o guttinne digrina tunamona, echet 471na'o wotta batti batti digrina tuno gettetem. Jimmi University Presidenteno Doktor Jamal Abbafiti bo yibbatona hini natoch ogoge doye goroche kechi piron dammit doyechna'oche 83 kisho bedo beshe bi hakkon biriton. Tophiye ayere gommi ashiganne umiye hille Presidenteno Zennebework Gabri bo qodona Jimmi University maccon tiqqet shunena'on konjo geddi shunebete itonam. Ebomono diret doyechna'o maccona showonon tatona gacoch bono wullitinon keyo qawhe itone getona qihon kichito Fana Broadcaston. Qabi abigime Tophiye kiro tunet Geshi Dubbe bate kwasi gubo guttinne gude kayon beshona bi bet gubon yabe tomoch danehen. Tophiye klebena'ochi shampiyone kayo and beddaha dabbibete. 2017 Tophiye ikkine ligona giyem gubina'on bariyoch gibet warafena'ochi kayo Dire Dawi Kongo gaddoch 3 satoch git kayona Geshi Dubbiyo Harer warafon kerit Hakim Dubbiyon gutta hullo tunet dachona beshte. Geshi Dubbiyoch Biruk Daniel tepon haddita. Oogatina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, ando haanena'o dabbi beetete, andota sheqqoonano ciinnem haanena'on beshaton. Andi gooroch bune uumiye shuune kotona andire yawena'on gawaatona bi kitaamitoche beshe showe ikonomin uumiyoch boono qoode heenon kechi beet gochi qeechina'o gabinona halle toommoch daneheete. Ebi kuxona gallame shaahaniyech gochi qeechina'och herechon gamichoch shuune beeto tunon Kaf gudo Gawaati dubbe goyo kitaamite qoona iibaare shuune koore kexo archite. Haano no daneto qaabe raadiyona televizhiine kocoochene Taamiraat Hayil giddemon. Dubbiyoch Doom xuggoch bune uumiyona shuunoch giiti gochi qeyachina'o daggoche doono Obsu Xaafina doono Feyisa Baqqali bunoon yaare qannayoche kotti saayinsaawe shuune shuuraaron dabbiyona uumiyo meeti gaacecho tunon gettiteete. Boonoshich ichet doyona abboyoon xephi shuunoch boono gimona gooroche gooroch yeeyittino daakkiyeebi woomoon gettichi ebi andi goorechi shuune shuuraaron gaachona toocena'on gawaatoon boono kottitoyi hach ikkonomi gaachittino daakkiyeebi woomono malleteete. Besheti natina'och ebi gattoch ichet koonjona boono qellichoye besheta kitaamitoch shaddoon boono beeggemoch bi tuniyoon tiijjichi meeti gochi qeyachina'o bune uumiyona daachecho boono tunoon boono immit qoyitona biriteete. Gawaati dubbiye goyo kitaamite quyona iibaariye shuune uumiye koore kechi wulleno doono Mellese Mengesh boqoodona kitaamite macco bune gaacoon bi shalligi beet kaatto kiinona qocoon yeshiyona tuno gattoon daachecho tuniyo bi hakkono biriteete. Ubbe dubbiye bune uumiye qero 29,349 hektaaro tunon gettit doono Melles 20,105 hektaaro idambe shawo yeeyoon immitomoch bi danono archiitone. 2015/16 yeeye gooroch beddaha 1 hektaaroch 7.3 kumtaale yeeyo danebe bi echona dabbimi natina'och bune yeeyittinon tache paakeejjena'on ceeni hiinona gaachona 9.3 kumtaaloch diciyoch shuune beeto tunono gettitone. Gawaati dubbiyo bare kitaamitena'och bune yaaroon giddi beeto tunon tiijjichi ha goori yeeye gooroch 40 kumtaale xure yaaroon qannayoch yama 32 kumtaaloch giddem xure yaaro qannon ebomono 25 kumtaale xure yaaro uummi gaawe daqqoch bi beemono wulleno gettitone. 1800 toone bunon daggi gabiyoch giddiyoch yama hini haano qannit gooroch beddaha 1600 toonon gawaato hakkeyono digenitone. Gallame shaahaniyena'on gamichona gochi qeyachina'ochi shuune hinnon kuphiyo bunona maccochi yeshoon yeeyittinona gaachittinona xiishiyoch barit koonjona shuuno qaawommo tunon mashaamiyona shuune beeto tunon doono Mellese Mengesh gettitone. Bixi dubbiyoch gawaate beet uumiye shuunena'o beet daqqo gudona dubbiye ukkirena'ona qayete. Ebi qayo uumiye shuunena'o daggoch beshe beshe bekke beet kirkichena'on kaate bishona gofe shuunena'o goorona boono toocemmoch maroon halloch shalligoona giito tuno ebi gooroch gettete. Haano dubbiye taate daane moshoche dantone Kifle Alem. Shaddi xuggoch wochi shephe shuune toommoch beet worwaari gishiishe aacena'on bobbi gaache gabona xalle ucha aachi gofena'ochi shuuno beet daqqo gaddi qayona ciicheto tunemmona. Ebi qayocho Kafi gude aaco maadinona inerji yaabe hille wulleno doono Abrahaam Abaati, dubbiye Biltsiginne Paarti koore kechi wulleno doono Taagay Addeellena dubbiye aaco maadinona inerji koore kechi wulleno doono Geetacho Gebre Mikaa'eelin yechitone. Shaddi xuggoch gawaate beeti worwaari aachi gabe gofee shuuno shaddina yeeddi xuggeena'och dane beet gochi qeechina'on gaachecho tuniyoch yama goye dici prograamoona aacon bobbi gaache shuuneena'on yaabi beet ejensina gofee shuuno gawaate taana gaaco imaanon biyago shalligehe. Gofee shuuno andi gooroch woraafe aacona aacon bobbi gaache ejensina dubbiye iibaariyona gofee shuuno tooceere gaacon bi imemmoch wochi shephe shuuno gawaate beeto tuno gettete. Dubbiyoch shuuraare beet CALM gette beet taatecho tuniyaani pirojekte degona Shaddi xuggoch gofa toociyoch shaggit xalle ucha aachi gofee shuunon katine goore daggoch toociyona maccoch gaaco bi imemmoch dabbo giibete dego iche beete. Xalle dubbiyoch dane beet qixee qoccechina'o 2016 maare natti qixoon teele joona boono qoccemmoch shiiche qanno gaddi toommoch bi beemon dubbiye gaamiye koore kexo archite. Koore kechi wulleeno doono Amde Hayil boo biritoomon federaale gaamiye ministeroche kotet kaatte hinnoona dubbiyoch Guddi 1 2016 maare natoche kotona 1127 qixee qoccechina'o boono qixoon Teele Biroona qoccemina'one geta quyehe itone. Tunabaani mooyona mojjetechina'ochi qixo ebichoomon diiddaarena'o goore wottich dijitaale qocci yawoch giyachete itone wulleeno. Qixee qoccechina'o andire teknolojin gaachona boono qixoon boono qoccemmoch qoppechi dego iche beete it doono Amdi iche beet digene yechiye hinnon boono qixoon kexoch boono shuunona gaatibe qoco hakkiyemmina'o tunon gettitone. Ebi tunetoch qixee qoccechina'o boono bariye haddona keke haddon koberiyoona qixee qoccechina'o koore kexochoomona boono koberiyemmoch birit wulleno ubbe qixee qoccechina'o goorona qocona boono qoode heenoon boono kechemmoch wocho beshete getona qiyoon kichito dubbe taate daaniye moshe koore kexona. Kocet goppiye mashe wushiye shuunoona dabbe shuuno koonjo ima bi shuunemmoch iwe ministero shalligichite. Noobbet gooro yooyo bi tunetoch goppiye shuunne shiijjoch mashaamto bi tunoche tiitoona macco meqqaqqon bi geddemmoch wocho beshete iwe ministeroche daanet haanon Mireta Abbiran. Noshowoch barbare xaa'eena'och yooch gooro gimoonti mootun yona goppiye biye shaco daakkibe waatoch biyon wushiyoch hakkiye mikkittine shuuno Tophiye macce iwe institutona tokki iibariyona shuunebe danahonite iwe ministeero. Koceet goppiye biye wushiye shuuneena'o toommoch iwe ministeere ministeere deeteno doktor Dereje Dugumi woraafe iwe bere wulleena'ona tokki onlineona ihaatiyon gedditone. Ihaatiyona ubbe woraafeena'ochi iwe bere wulleena'o boono woraafoch goppiye biye toommoch shuuneet shuuneena'ochi gawate riporton giddiyona qoppeetootunammona goppiye biye wushiye shuuneena'o dambittinona woraafeena'ochi pirezidanteena'o koonjon immi yaabi boono beemon giddet riportoona mallatete. Ebichi xephona woraafeena'och beet macce qoodiyon diciyona macco bi iwoon quyo bi hakkiyemmoch dojjona barbare goppiye biye wushiye shuuneena'on koonjita shuuno qaayimmotuno xoobochaatiite. Yooch goore gallame dagge gaacona goppiye biye shacon alliyoch kidamite maccon qoodiyecho tuniyona shuuraro gedo qaawiheyitone doktor Dereje Dugume. Daakkono atte qoode toommoch irito halliyachemmoch ubbiyona iibariyona shuun beddiyetone. Indittinona goppiye biyon deebaabeet shuunnen wushiyoch barbare shuuneena'o shuune beetootunammona ikke balla shichawoche dubbeena'och keemikaale wuce shuuno ebommono agoberon shakkiye shuuno gawateetootunammona shagan dubbeena'ocho shakkiye shuuno dabbemmone gettete. Macco wushiye gommina'on tatona gachebe biinna bi kechi ashon quyemmocho wocho beshete. Bi genje gommona wona wone koberoch bi shigo koberet Amerike showe beyechna Tophiyem asho qaawo beto tuno gettete. Agete wona wone koberoch 25 naton bi gommon qaamanon yagona daqqon yecha yagit ureena Tophiyem asheena'o boono koorichon boono giijemmocho echete haano onlineiche danetone Betelihem Mir. The Guinness record for the longest nails in the world has changed hands. A Minneapolis grandmother's fingernails are more than twice as long as the previous record holder. Maury Glover shows us tonight there's a heartbreaking reason, though, that she keeps them so long. Bi genje yafere gommona worganikkimmi koberoch bacceeti Amerike showaashe bichona tate yaferechi asho qaawe beete gettete. Ebi bi yaferona rikerde genne tuneti Amerike showaashe bi 10 yafere gomme genjittino 13 meetiroch beddite gettete. 2022ba aagete koberoche beshittinon daammet Diyaani getteete Amerike showaashe bi gommon kuxaanon 25 naton bi haddeyo gettete. Guinness World Rikardo bi Instagrame he'och ebi mooshona Diyaanina tatemmi aagete showaasheena'o boono beegata koberiyo hakkiyeete getona ceegon beshite gettete. Awuroppe haddona 1997che kotta gommon dicho bi koton gettet Diyaani woddeena'o ebi gommo hallo tunon phuuqona echon giddibe boono yagon biriitane gettete. Ebi showoona geeche beeti gommo bi beemitoommoch geddi beeti kephon ciinnimona tii beeti echeena'o woddeena'o tunemmona dichon bi kotiyoba ebi daqqoch beddeemmone immi shalligo biicha hallo tunon tiijjitan. Bi 16 natti bushe qite naboona ebi gommon genjiiti Diyaani ebi bushen bi mucceto diqqoona tunon getona shabaatti shabaattona gomme xallittinon quyabeeti tunon shalligooch gedona taa dichiti gommo aagete riikerde genne tuniite bi getone malleteto. 2022ba eb aagete worgaanikkimmi kooberooch bi bacceet goorooch bi gommo 13 meetirooch beddito tunemmona andi bedda haaddicoon neechaanon tunon aagete worgaanikkimmi koobere Instagrame hee'ooch bi kichit qiho malletehe. Andi gooroch ebi Diyaani gommon besho hakkimmi halle gommech asho guyichon bi giijjeemmoch aagete worganikkimmi kobero ceegon beshiite. Turke Tophiyena Somale bari bartinon diggootunet yibbaatona biishoch boono mashaamon architan. Tophiyena Somalena keelli aganoch guttinne yibbaaton gedoch mashaamtete daakke sheqqoobete. Tophiye machimoshi ministere no ambasadar Tayye Atsqasillaasina Somale Ahmed Mu'alim Fiqina tokki Ankaricha boyetete. Turkocha git yibbato toocon xepho tuniyona biriyoon immit Turke machimoshi ministere no Hakan Fidan showeena'o barbartinon diggotunet yibbatona biishoch boono mashamo gettete. Tophiyena Somale beshoon mashamoona barbaritinon biishoch guttinne guude yibbaatoon naccena'ochi haddoona keelli gutto yoo yaawuddoch Ankara gedoch mashamoch boono shagon Turke maachi mooshi ministero biriiton. Moosho axirachim aasho toonona. Abommono daakke biriyoon qaawiyone it Fidan boono geddit yibbaato dabbim mashaamoch shagoch gaawi mallo tunoon biriitone. Turke diggitine xuuphon sheqqoona TRT shemmitocha. Tophiyena Somale Ankaricha boono geddit mashaamo Tophiye gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed di aganoch Ankara boo danetocha Prezidanteno Recep Tayyip Erdogan geddit mashaame eche xephoonane. Tophiyena Somalena tokka bi yeshoon kuphit Turke giyemmi showee yibbaatoch mashaame heeno baach taach beeyemmone itan. Prezidanteno Recep Tayyip Erdogan naccena'ochi haddoona yoo araykkoch. Moqadishoch qayo bo gedditoy gub Ankarich Somali diggitine kuxna'on harchiyo imo kotteto tunammona doye kexna'o, hospitalena'ona bare xephi uumena'on shuuna bi yagtan. Tophiyena Somaliland mashaamoch boono shaggit ikke aganoy gub botta. Turkena Somali ashrenatoch biddim wotaddere mashaamon boono dukkiyo shalligamon. Eb mashaamo Somaliye bahire haylon kuphiyona bokke shalligon gogoona wushoch hakkimo tuno gettete. Rusiye mekelaakeye ministeero bi kichit biroona Rusiye gino abikeye Yukreenich gutte gafena'on bi yeshon archite. Tuna baani Yukreenich gino kichit qihoona Rusiye gino ame andire gafonona yeshanene getona nookketan hano alayniche danetone Fitsum Tasho. In a series of strikes, Russian forces attacked two of the largest cities of Ukraine, Kiev and Kharkiv, late on Sunday. Rusiye mekelaakeye ministeero Rusiye gino Kharkiv gettet woraafoch Stepov gafoon daakka Donetsk woraafoche wotta Novos Pokroviski gafoon yechete getona qihoon kichite. Yukreenich gine inde hajjechino yiich xum bo kichit biriyoona Kharkiv katinocha Kupiyansk shaggit aara shabatte miixeena'on daakka tore bi wochoon architone. Inde hajjechino gino abikeye kaattona Sinkivikich ando dabbe betetone. Rusiye ginechino beshet bojji gixan agenoche kotti Avdiivikan katamon boono yechitoye hach meti gafena'o yesho hakketete. Abikeyona qaabi Yukreenich wotta kehume kilometre qerim ginesh gaddoche Donetskina Kharkiv inde konje kaatena'one geta gettebete. Rusiye gino gutte gafena'on bi yeshon biriyoona ikke qemo shiicha Yukreenich gino eb katamena'och katinocha qechet gine haybena'on wusho bi hakkono gettete. Tachewo baxum Yukreen gine hajjechino biriyoona eb damba gettet kitamitena'och magge gino gawate betotinon architete. Hajjechino aabbawude Rusiye gine awrena'on boono toroon getona aarawude koyena'o gii betetetona. Yukreenich gine yaabechino biritomon Rusiye yaabi Yukreenich danona Chernivina Sumi kitamitoch magge iqqech ginon kotitan. Rusiye andire gino qechoch bi hakkem qoodoch eb kitamitena'och magge dabbo gemo tunono biritone. US officials say that this has allowed the Russian army to keep sending waves after wave of troops to Ukrainian defenses, hoping to overwhelm them and break through the trench lines. Ogatna'ona sichet Kafi Televizhine dabbechna'ot hanach Kaf Televizhinoche qannit hanena'o tosh dabbi biyagatna'on shayete hanana'on giddiya betoshna tokka yago geddetota Antene Fqartane echeno ade qannana tokki gallame yago diggo.